Papa, akitari mata. Daddy! Daddy! Yes, son. I found dead. Son, if anything dead, you have to bury it. You hear me, son? Bury it. Yes, son. Hey, Daddy, I go borrow your phone. Son, my phone is dead, alright? Daddy seh dat he phone dead. He seh, when anything dead, yuh must bury it. The phone dead? Now, bury it. Phone dead, everything dead. Bury it. Son, please come. Hey, Dad. What you do with my phone? Daddy, you seh that when anything dead, you gotta bury it. Yes, son. Man, a box he box, man. And before you go, yeah, please like, share, subscribe, and comment. And a song link is in the description. Please go over to the artist channel and show your support and let them know that Short Boss send you there. Thank you.